K'uxalanik jchi'iltaktik, chik'opojotik ta batz'i k'op tzotzil. Vo'one ja' jbi Lucero Anaís Sánchez. Te li'ayan ta paraje Apas, municipio de Zinacantán. K'alal k'oxon to'oxe pues ijkomtzan komel li paraje y li jtot jme'e ay te xa nakalik lavi ta municipio de La Concordia. K'alal li'och ta universidad ja' te ikojtikin li smuk'ul li jk'optike, porke k'alal mas to'ox k'oxone chik'exav to'ox yu'un. Lek jchi'iltaktik, k'uxi, k'uxalanik, me ja' oxi to xuke'el avie, li me laj jcha'tamtik jlo'iltik buy oy kechel makal sk'oplal ono'oxe. Chana'ik onox xkaltike ti yab snupel jk'op jlo'iltik li' toe ja' sbi Jchi'iltak. Chana'ik onox stil k'ux xkaltike li ta jnup jk'op jlo'ilkotik xchi'uk batz'i jchi'iltik ta jlumaltik k'u cha'al ti jk'opojel ta tzotzil. Xkaltike, y lavie cha'ta yu'al ti abril xkaltike ta xchi'inon jun xkaltik, jun tze'm, jun antz likem ti slumal xkaltik ja' ta Sotz'lem o ta Zinacantán xkaltike, ya' ch'u yapuy. Te likemon ta lo'ile, ch'u lavi ja' to sba jun jchi'il xkaltik ta slumal ti Sotz'lem ta xchi'inon ta lo'ile, ya' ch'u malaik me. Chi'inikon me, ka'ibetik k'usi snopem sjol yo'on xkaltik ti jchi'iltik Lucero Sánchez. Bueno, lek che'e Lucero, kolaval avo' laj jchi'in jbatik li' ta lo'il ka'itik jp'el cha'p'eluk lavie. Jun ko'on li' chilo'ilajotik lavie. Luel ta ba jutuk xkaltik, k'u cha'al aval xa xkaltik lavie, aval xa buy likemot, k'usi chak'opoj ta jk'optik, k'u cha'al chkiltik lavie xkaltike, lek to achanoj jutuk chkil chava'i to lek ti jk'optik ak'o me ma'uk xa te nakaloxuk ta paraje k'u cha'al laval xa. K'uxi xkaltik lalok' ech'el ta paraje? K'u jayim to'ox ajabilal? Bueno kaltik, lilok' ech'el ta paraje porke li jtot jme'e ixch'ak sbaik. Jtot une bat xa ta municipio de La Concordia, ja' jun kolonia sbi Independencia. Komo tey chchonolaje, tey xa ba nakluk un. Jme' une te kom tey ta paraje, y jme' ja' tey ta paraje. Vo'one k'oxon to'ox, ta 3 jabil, 3 jabil. Ch'abal to'ox ochemon ta kínder, ja' to'ox li'och ta kínder kaltik. Skotol li ijchan vune naka ta español kaltik. Naka ta kaxlan k'op. Ati lachan k'op ti xkaltik ja' no'ox ta atot, much'u achi'inoj xkaltik? Yech, jtot xchi'uk oy este jmuk'ta jme' ke tey xchi'nan nixtok. Ja' tey xchan un te soch kaltik. K'uxan to ava'i avo' xkaltik lalok' ech'el xkaltike, me aval ono'ox xkaltik ti chak'opoj ta jk'optike, ti likemot ta slumal ti Sotz'lem xkaltike, k'u cha'al bu to ta paraje avale, ta Apas. Apas, ta Apas. Ke me oy anak' aba jutuk xkaltik slikebale? K'alal mas to k'oxon kaltik, oy komo ta 7, 8 años k'oxon kaltike, ch'abal chka'i k'exlal, komo ke komo chik'opoj no'ox porke tey chave' li jtot une, y nixtok li krixano yo' buy nakalone komo jun kolonia, ch'abal mas krixano. Sna'ojik buy likem chave' li jtot une. Sna'ojik komo ke oy. Mu stak' xa xanop k'op ti ma'uk vo'ote. Mu stak', pero ma'uk ti chka'i k'exlal nixtok une. Lek no'ox ka'i, pero k'alal xa li'och ta secundaria kaltik une, ja' xa komo ke chak' xa k'exlal jutuk kaltik, ja' jchi'iltak ta chanvune, porke ja' k'u cha'al chikich' ilbajinel ta eskuela. Pero mo'oj no'ox bak'intik chkal: Bueno, k'usi taje? Bak'intike, k'usi ta jtun chik'opoj ta jk'optike xi, ch'abal, mu'yuk buy chak'ot chkaltike, ch'abal chak'opoj, no'ox ke achi'iltak ta chan me mu sna' xk'opoj ta jk'optik. K'ajom no'ox jtot jme' ta jna kaltik chilo'ilajotik ta batz'i k'op. Jtote k'alal k'oxon to'oxe chal un: tzotz sk'oplal chachan jk'optike, porke mi achane, mi tal ame'e une, porke jme'e komem to'ox ta paraje. Tey to'ox komem ta paraje, lavie tey xa nixtok ta La muk'ta me' xkaltik, mu sna' xk'opoj ta jk'optik, o me te yo' ta kaxlan k'op, o me sna'? Mu sna'. Mu sna'. Ti muk' bu yalbot atote, mu xa bu achan ti vo'ote. Na'tik, bueno, ta jchan yechuke, pero komo ke mu jk'an chik'opoj. Pero ijchan, ijchan, y ja' k'alal xa li'och ta universidad ja' xa kil ke tzotz sk'oplal. Tzotz sk'oplal chik'opojotik y ta jchanubtastik nixtok jk'optik. Pero ja' yech este chkale ke kol iyal jtot, ja' jchanoj jk'optik, y ch'abal lavi une. Bak'intik komo ke oy jp'el mu xa jna' o ch'abal jchanoj nixtok, porke ma'uk ta paraje este lich'i, ta jchane yan o mas nixtok chik'opoj ta Ta kolonia buy nakalona, bien naka español. K'u x-elan chavil xkaltik vo'ot ti stalel xkuxlejal ti antsetik lavi, k'ucha'al ta aparaje, ti k'ucha'al chak'el lok'emot xkaltik vo'ot ti chk'ot avula'an bak'intik, k'u x-elan chavil? Lavi k'ak'ale chkal ke li antsetike, komo ke ma'uk xa no'ox tsots xa'ik sk'elik ta yut na. Lok'emik xa ta spasel k'usitik yan. Y sts'ibajik ep xa más. Tsebetike, tsebetik kaltike. Tsebetik, ach' ch'ieletik va chkale. Ja' k'ucha'al chavale. Ach' ch'ieletik. Y tsots li yabtelike porke ma' kuan, porke jna'oj ti k'u x-elan jtaleltik ta paraje. Chopol nan ta ilel ti much'u tse'en ch'abal chak' ta yo'on li yut sna kaltike. Li tsebe y sk'elel xchabiel yut sna, yech xal ti me'el mole, mi oy to yech chalbot ti amuk'ta me' une? O k'uxi chal amuk'ta me' xkaltik, muk' ali sna' xk'opoj ta kaxlan k'op xkaltik, chil achan vun, ti chil jelem xa lak'u' pok' chalape, k'uxi chalbot lamuk'ta me'? Bak'intike chkap sjol. Chkap sjol. K'uxi chal? Lo'ilta jutuk ka'itik. Ch-ilin k'alal bat jvula'ane, ch-ilin. K'u yu'un, mi ma'uk xa jchi'iltik chava'i aba? Xalbon bak'intik, pero ma'uk, chkalbe, ma'uk, ja' no'ox ke nop xa xka'i komo tey ch'iemon tal, k'oxon to'ox chava'i k'alal lik'ot ta Concordia. Y ch'abal no'ox jlapoj bats'i jk'u'tike, ch'abal, ch'abal jlapoj. Y ch'abal chalap lavi o chalap bak'intik? Bak'intik, pero komo toj k'ixin yo' buy nakalone. Mu xnop xava'i. Mu xa xnop, toj mas, mu xa, jlikel no'ox mi jlape. Y ta jlok'. Ali k'ucha'al aval xkaltik ti chachan avun xkaltik ta UNACH, k'usi stak', k'uxi laoch, k'uxi lanop xkaltik lachan, k'usi chachan xkaltik? Lo'iltabon jutuk ka'itik xchi'uk ti mucha'et lo'il. Bueno, yakel ta jchan to carrera Lengua y Literatura Hispanoamericanas. K'alal teyon to'ox ta COBACH oy jun maestro ke xchanubtas literatura. Y tey kal, ja' ta jk'an ta jchan porke toj lek sna' xchanubtasvan. K'alal ijk'el kaltik li plan de estudio, jtambe sa'el buy ta jchan vun. Ikil ke oy tey ta UNACH y kal, bueno, tey ta jchan vun. Y lek. Ali k'usi oy to'ox xkaltik, oy ali likem sk'oplal ta jk'op xkaltik, ch'abal xkalbotik, ja' k'ucha'al skuenta feminismo. Ta ja' vo'ot kaltik, k'usi stak' chap lo'il ta vo'otik ta jk'optike, ta snopben ti stalel xkuxlej jlumaltik, k'u yal avojtikin jutuk? Ti amuk'ta me' xavalbe xkaltik ali ti feminismo, k'uxi chachapbe smelol? K'uxi chavalbe lamuk' xkaltik, chopol ja' chilot la bak'intik ti ajelem xa ti ak'u' apok'e, ti ajelem xa chak'opoje, ti chabat ta chanune, k'uxi stak' chavalbe ti chanik ta k'op xkaltik uk ti sk'oplal feminismo k'ucha'al? Nan oy kilojbe sk'oplal, nan yech van k'ucha'al oy kiloj nan, lek van ikil k'ucha'al oy chlok'ik xkaltik ta Tuxta, vo'ot likesbe sk'oplal k'ucha'al skuenta ti antsetik, toybel ye ti antsetik xkaltik. Yech, toj tsots ta lo'iltael mi k'ucha'al jmuk'ta me' kaltike porke mu to, ma'uk nan yech snopik, pero k'usi jchanoj le' xa nan ta oxib jabil ti ochemon ta feminismo kaltike, ke ma'uk no'ox jtos li feminismo, ep ta tos. Y bate, bueno, ech' jabile li'ay ta jun komunidad, ja' sbi Rincón Nuevo Chamula. Y k'usi ikile ke kojtikin ti ep ta tos k'u x-elan xu' chi'abtejotik skuenta ta jtoybetik ye li antsetike. K'usi jlo'ilkotik nixtok yo' buy li'ay komunidad kalbote, ja' ti k'ucha'al li antsetik, vo'ote yu'un ch'abal chavich' avosil porke yu'un antsot. Jun ants ch'abal nitbil. Ch'abal nitbil. Ch'abal nitbilot vo'ote yu'un. Yosil ti stote, li antse ta patil chkom. Ta patil chkom. Ja' to mi ata amalale, ja' to. Mi oy yosil sme' stot ti smalale, mi ch'abale ch'abal. Entonces kaltik li feminismo kaltik yo' buy ta muk'ta ciudad kaltike, jtos o, yan o ti k'usi slo'ilike, yan o ti k'usi tsa'ike, yan o ti k'usi stoyik ye antsetike. K'ucha'al vo'otik kaltik ta komunidad, ta paraje, jtos o, ja' ti ta jtambetik k'ucha'al k'u yu'un li antse, k'u yu'un vo'one, k'u yu'un ch'abal kosil kaltik un, tey ja' ta jtambetik ech'el li lo'il kaltike. Ma'uk li yan o li jlo'iltike, porque yan to li jtaleltike. Yech, porque mu stak' ti ta jjel, me ti como xalbat jel, pues melol ta jk'optik li ta kaxlan k'optik feminismo, mu sak stuk'il. Mu sak stuk'il porque ech'o ja' ep ta vuelta lo'ilaj xchi'uk jchi'iltak feminista te ta Tuxtla y chkalbik es que yu'un ma'uk ta jmalatik ti yu'un ja' yech k'u cha'al vo'otike, ja' ta jk'antik yech kaltik li comunidad, comunidades indígenas kaltik une. Porque yan o li jnopbentike. Nopel xkatik ti k'u cha'al yich'el ta muk' ti antsetik, stoye ti muk' patil li jach kom xkatike, pero ta snopben k'u cha'al ti stalel skuxlej lumal xkatike, ma'uk ta xkich'be tal ye o snopben ti jkaxlanetike. Yech. Lo'ilajo jutuk xkatik k'usi oy xa avam ti stojol ti feminismo, k'u cha'al yich'el ta muk' ti antsetik. Ech' 8 de marzo li ay otro, ich' ta Rincón Chamula y toj yan o ta k'elel porque vo'on ixtot me' kaltike ch'imik tal ta evangelista kaltike y li stalel li jlumaltik, usos y costumbres kaltike, toj yan o, vo'one ch'abal jchanoj kaltik porque ma'uk ma'uk ka'ibe smelol ti j-iloletik, ch'abal tamuletik, ep k'usi oy ta xtun yu'unik ti jlumaltik, ch'abal xa ch'abal ti tzan kantelae, ti ti animae. Mu jna', mu jna', mu jna', ch'abal. Este k'alal li ay ta Rincón Nuevo Chamula y kil skotol k'uxa spasike, skotol ritual, mu jna' k'uxan ta alel ta bats'i k'op. Ilolajel o me jk'opojel xkatik k'u cha'al och ilolajike. Más como rezo kaltik. Ilolajel. Entonces toj yan ta, bueno, kil vo'one, toj yan to k'usi jchan, yan to k'usi kojtikin y ch'abal kiloj. Porque avojtikin ti atoch katik ti jot cha'o snopben ti stalel skuxlejike. Yech, yech jot'o y k'alal li k'ote kaltik une, ja' spasik kaltik li ilolajel ta k'optike, spasik yoga nixtok, entonces oy como que kapal y kalum ma'uk chopol, lek porque tey ta jchantik k'uxin ta alel ta kaxlan k'ope, sincretismo cultural ta alel. Kapoch xkatik ti snopben sjol ti sna' yajvalik ti jlumaltik xkatike. Ma'uk no'ox ti k'u cha'al stalel skuxlej ti vo'ne, ti vo'ne me'il totil, kapal xa k'u cha'al ti religión católica sbi ta kaxlan k'ope. Yech, exacto, ja' yech, ja' yech. Entonces lek, ali yo'lik xa jmaktik o, lik xa ali laesbetik o sk'oplal slo'ilal ti jk'optik jlo'iltik k'u cha'al lavi jtsakojtike. ¿K'usi stak' xa albe xkaltik ti kremotik ti tsebetik lavi, k'usi stak' xa lo'iltabe, k'usi tsk'an xchanik chavil vo'ot lavi ti krem tsebetik, a och ak'ot aparaje xkaltik k'u cha'al lok'emot xkaltik vo'ote, pero otoch ak'ot bak'in k'u chavale? Ti k'u cha'al k'usi sk'an chchanik, k'usi oy, me ja' chchanik vune, me ja' yich'el ta muk' ti jk'optike o me ja' ta ya'ibel smelol ti ach' kuxlejale, ¿k'usi x'elan? Xu' chkalbe vo'one que ak'u xchanik skotol, skotol, porque ma'uk chopol ta xkojtikintik yane, ma'uk chopol ta jchantik li kaxlan k'ope, ma'uk chopol ta jchantik k'usitik yan k'op. Pero tsots ka'itik que mu xch'ay xka'itik li jlumal bu likemutik tal, mu xch'ay xka'itik jk'optik. Ja' toj tsots sk'oplal, xu' ta jchantik portugués, ta jchantik inglés. Chano skotol, pero mu xch'ay xava'i, mu xch'ay xava'i li jk'optike, li jlumaltike. Y ak'o yipal ava'i, yipal ta jchantik vun porque como kalbot naxe, solel toj yan o ta k'elel, chip'ijubotik o toj yan. Lek che'e, ali bats'i kolaval, la abolaj, chi'in jbatik, ach'ay ak'ak'al, la tal li' to ta Jobel xkatik, k'u cha'al li' ta Jobel otik lavi, li' ta jnup jbatik ta chi' ta lo'ile. Y tey no'ox jk'opon jbatik ta jkoj xkatik k'u ora oy xa xokob tal, chi'in jbatik ta lo'il no'ox, ta jtatik, ta jnup jbatik li' ta lo'ile. Lek che'e, jchi'iltaktik, kolaval me tey amalaik, ava'ibeik smelol ti jlo'iltik lok' ayan lavi xchi'uk ti jchi'iltik Lucero xkaltik, much'u ay laj xchi'inon ta lo'il, ta k'opojel xkaltik, k'u cha'al laj ka'ibetik xkatik ti snopben sjol, ti snopben yo'on xkaltik k'u cha'al ta stalel skuxlej ti jlumaltike, ti jk'optike. Y k'u cha'al yal xkaltik ono'oxe, tsots sk'oplal xkaltik ti mu xch'ay xkaltik bu likemotike ech'ele, ti jk'optike. Ak'o me jel ti jlumaltik bu chixanavotike, bu chibeinotike, o ti jk'u' jpok'tik xkaltike. Pero ja' no'ox tey p'ejluk ta jjoltik xmal sakub xkaltik ti jk'optike. Y k'u cha'al chkalboxuk ono'oxe, li' to kechel makal chkom sk'oplal li jlo'iltike.